Om Swastiastu. Rahajeng alit-alité makasami, punapi gatra? Dumugi sami kénak rahayu nggih. Ring patemon rahinané mangkin, Ibu Guru jagi nglanjutang materi baru nggih. Ngindikang indik anggah ungguhing basa Bali. Nah, napi nika anggah ungguhing basa Bali? Alit-alité uning dumun napi nika bahasa utawi basa. Basa punika wantah srana sané utama sajeroning mabebaosan, santukan rikalaning mabebaosan patut nguratiang basa sané kaanggén kamanutin désa kala patra. Mangda bebaosan punika prasida mamargi antar, taler nénten ngawinang sang sané nyarengin bebaosan. Nénten rumasa sungsut ring kayun. Lianan ring punika, kawéntenan triwangsa ring Bali taler ngawinang wéntennyané anggah ungguhing basa Bali puniki. Nggih, bahasa itu sarana ya yang dipakai pertama kali dalam berbicara dengan orang lain. Dan kenapa ada anggah ungguhing basa Bali? Ya, karena di Bali ada triwangsa, nggih. Karena ada sistem wangsa di Bali, nggih, sehingga ada anggah ungguhing basa Bali. Nah, triwangsa nika sakadi Brahmana, Ksatria, Waisya, nika contohnya Ida Ayu, Ida Bagus, Gusti Agung, nggih. Nah, jika triwangsa ini mabaos ring wangsa jaba sakadi Ketut, Madé, Wayan, nika nganggén basa kepara utawi andap. Contoh, Madé Rai lakar kija? Nggih, yéning wangsa jaba matur ring triwangsa nika nganggén basa alus. Contohnyané, Ida sampun marayunan. Nggih, sapunika etika berbahasa dalam bahasa Bali, nggih. Nah, mangkin napi nika anggah ungguhing basa Bali? Ya, anggah ungguhing basa Bali ring basa Indonesia patuh tekén tingkatan dalam berbahasa. Nah, dalam basa Bali nika, undag-undagan ring sajeroning mabasa Bali, anggah ungguhing basa Bali kawangun antuk kruna-kruna sané masor singgih, mawinan madué wirasa matios-tiosan, manut ring kruna-kruna sané ngawangun. Jadi, anggah ungguhing basa Bali ini yang membedakan cara berbicara dalam bahasa Bali. Nggih, sapunika. Nah, yang kita bahas hari ini mengenai anggah ungguhing basa Bali punika, wénten kruna alus atau basa alus, kruna andap, kruna kasar, lan kruna mider. Nggih, sapunika. Sané kapertama, iraga membahas kruna alus utawi basa alus. Kruna alus utawi basa alus puniki, nggih, sané kapertama wénten asi, alus singgih, inggih punika kaanggén ngalusang anak sané wangsané tegehan. Ya, ini dipakai kita berbicara dengan wangsa yang lebih tinggi, seperti Pedanda, Ida Bagus, ya, kemudian Gusti Agung. Nah, ceciren utamanya niki alit-alité tepuk ring subjéknyané, wénten Ida, Ratu, Dané. Nah, contoh kata utawi krunané, mireng, wikan, cokor. Yéning contoh lengkara utawi kalimat, misalnya, Dané sampun numbas mobil. Nah, Dané nika kita lihat subjéknya. Nggih. Nika ciri-ciri utama mengenai asi. Laut wénten aso. Aso nika alus sor, inggih punika kaanggén ngalusang déwéké padidi. Ya, dipakai untuk berbicara terhadap ketika kita berbicara dengan orang yang lebih tinggi wangsanya atau untuk kita sendiri. Nggih. Ciri-ciri utamanya itu titiang, ipun. Nah, nika subjék pertama. Contoh krunanyané neda, icén, yén kalimatné titiang sampun nunas iwawu. Nah, yang ketiga wénten ama, alus madya, inggih punika basanipun nénten ja bes alus, nénten ja bes kasar. Jadi ini tidak halus, tidak kasar. Nah, ciri-ciri utama subjéknya itu ada tiang, jero, lan ragané. Contoh krunané ampun, nika, ten. Nah, nika. Yéning contoh kalimat utawi lengkara, tiang nunasan antuk linggih jeroné, nggih, sapunika contoh kalimat. Sané kaping untat utawi terakhir nika wénten ami utawi alus mider. Inggih punika sané asiki wénten alusipun. Nah, niki patuh tekén ama. Nggih, dia hanya mempunyai satu saja kata alus. Ya, atau yang kemideran utawi penengah, nggih. Ciri-ciri subjéknya, nika wénten iraga, druéné. Contoh katanya rauh, jinah, gelis. Yéning contoh kalimat, wantah iraga sané patut ngrajegang budaya Baliné. Nah, niki empat niki termasuk basa alus, nggih. Wénten asi, aso, ama, lan ami. Nah, perhatikan yang sudah Ibu ciri-cirikan biar alit-alité bisa membedakan mana asi, aso, ama, lan ami, nggih. Nah, mangkin kruna andap. Ya, basa andap puniki basa Bali sané marupa basa lumrah sané kaanggén mabebaosan majeng anak sané sampun kenal. Nggih, niki sudah kalian sering gunakan, nggih, dalam berbahasa Bali sehari-hari. Nah, ini digunakan ketika kita berbicara dengan orang yang sudah kita kenal, teman dekat. Ya. Nah, ciri-ciri utamanya wénten icang, iang, cai, nyai, raga, béna, i bapa, i mémé, nggih. Nah, nika contohnyané, nggih. Nah, raris mangkin wénten basa kasar. Nggih, basa kasar punika basa Bali kasar pisan lan kaanggén rikala miegan. Nah, ini biasanya dipakai ketika sedang bertengkar. Nah, ciri-ciri utamanya nika iba, aké, kai, cicingé, poloné, lan bangsaté. Nah, niki kata-kata kasar dalam bahasa Bali. Nah, nika contoh kruna lan lengkaranyané sakadi punika, nggih. Nah, niki jangan digunakan, nggih, tetapi sekedar alit-alité uning manten, nggih. Nah, yang terakhir wénten basa mider utawi kruna mider. Nah, niki madérbé wangun wantah asiki. Nggih, artinya, ya, dia penengah, artinya bahasa Indonesia jika dibalikan itu tidak ada bahasanya, atau dia menjadi bahasa yang memang mutlak atau tetap. Nah, niki contohnya kija, nyongkok, spidol, bunter, sepatu, témbok, radio, pulpen. Ya, artinya tidak bisa dibalikan atau dialuskan. Nggih, sapunika. Nah, ini termasuk basa mider. Sampun, nggih. Nggih, niki alit-alité salin ring buku catatan basa Bali sareng sané wawusan Ibu berikan, nggih, penjelasannyané. Nah, ini beberapa contoh kata alus, nggih, alus singgih. Kruna alus singgihné séda, kruna andapné mati. Kruna alus singgihné mobot, kruna andapné beling, nggih, sakadi punika. Raris wénten kruna alus sor. Nah, niki beberapa juga kata-kata. Ya, kruna alus sorné padem, kruna andapné mati. Lan sané lianan. Nggih, niki alit-alité baca lan simak, nggih. Lan wénten kruna alus madia. Sapunika kruna alus madiané niki, nika, yén andapné ené, ento. Nah, niki kruna alus mider. Ya, beberapa saja Ibu berikan contoh-contoh katanya yang bisa kalian ketahui dan pelajari, nggih, supaya bisa membedakan mana kruna alus, kruna andap, lan kruna kasar. Sapunika. Nah, niki kruna midernyané penengah, ya. Dia tidak alus, tidak juga kasar. Nggih. Dan bahasa Indonesia yang dibalikan ada beberapa, nggih, yang tidak bisa, seperti niki, spidol, radio, pulpen. Ya, itu tidak bisa diubah atau memang katanya seperti nika. Ya, nika kruna alus mider. Ya, kruna mider ini sebagai penengah. Raris mangkin alit-alité ngaryanang soal latihan. Nggih, menjawab soal yang Ibu berikan, nah niki Ibu ngaryanang lima lengkara. Nggih, niki alit-alité kelompokkan dia ke ASI, ASO, AMA, napi basa andap. Centang manten, nggih. Nomor siki, Madé masuk ka sekolah ngajak timpal-timpalné. Nah, niki termasuk ASI, ASO, AMA, napi basa andap. Nah, kalian tentukan seperti yang sudah Ibu bilang tadi, nggih. Lihat subjeknya, cara menciri-cirikan yang mana ASI, ASO, AMA, lan basa andap. Nggih. Raris wénten juga kerjakan LKS halaman utawi kaca 19 sané duuran, nggih, nomor siki ngantos lima. Kerjakan di buku latihan basa Bali sané masampul coklat, tulis jawabannya saja. Jadi ada dua tugas, nggih. Jumlahnya wénten 10. Nggih, kalian pahami dumun apa yang sudah Ibu jelaskan, catet, wau latihan. Nggih. Sapunika, sampun nggih alit-alit. Nggih, sapunika pembelajaran basa Bali ring rahinané mangkin, ngindikang indik anggah-ungguhing basa Bali. Dumogi alit-alité ngresep, nggih, napi sané sampun atur Ibu. Dan tetap semangat belajar di rumah. Tetap jaga kesehatannya, nggih. Ibu puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.